Tene' tin wojéeltaj yóolal le ketlan t'aana', yóolal ti' juntúul nojoch xunáan ka tu ya'alaj teen ka tu yilaj tu'ux jóok' wa tu'ux ts'íibta'an u ba'alil ti'al u táakpajal máak ti' le k'aayo'oba'. Beyo' tene' ka tin meentaj u ts'íibil, ka tin wa'alaj ti' juntúul nojoch máake' te' ti' kaajalo' ka u yáanten u jo'os u paaxil. Ka ts'o'ok u jo'os u paaxil to'one', tene' tin taas e chan k'aay way tu kaajil Jo'. Jach jats'uts le yóok'ol kaab yéetel u chíichil yéetel u chíichil le Yucatán. Tumen tu invitarten juntúul amigo way ka taakene', men tu beet junp'éel letra, ti'al le ka tu ts'áaj tene' in ts'áaj u tonada yéet in k'ayik. Entonces ka tu beet le canción beyo'. Chéen yo'ol lelo' ts'o'ok in taal waye'. Jach ki'imak xan in wóole' yo'ole' u chíikil kote' lugar mix juntéen ko'oken ti'e', hasta beora. Desde tin kaajale' puro tene' campesino, puro meyaj k'áax kin beetik. Desde ka tin wu'uye' canción beeta'an mix u letrailo', entonces ka tin wa'aje' jats'uts canción je'el beeta'ana', ts'íibta'ana', páaj in k'ayik, páaj in ts'ik u tonadailo', tumen ku t'aan ti' u ch'íich'il ti' k'áaxo'obo'. E parte ti' k éet ch'i'ibalo', ti' wíinko' ku t'aano' xan. Chéen yo'ole' je'elo', pues beora jach táaj ki'imak in wa'alik le waye'. Jach jats'uts le yóok'ol kaab yéetel u chíichil yéetel u chíichil le Yucatán.